De la Era. Juga el conjunt extremeny en defensa amb una puntada llarga.